Waama diggoona beetote shuchchetino aade dabbechina'ot Kafi televizhiinochi and gooro bedaa haanena'on yecha giddetoon haanena'on giddiyoon ittochina tookki agemmota Saamu'eel Qoccitaane. Shiichiyoona noo ciinnemmi haanena'o waan noo beshemmona macce gaachittinon xiishiyoona kateme dicoon shiitiyooch giiti shuuraaroona shaddo bekkebe womoon Shiishindi kateme qeejje Bilxiginne paarti gatte koore kexo arichite. Bekkebe tidaachena'on kuphi dabbiyooch paarti yaabechina'ona naayina'o degoona dabbo qaayimmo tunoon malletete daakke sheqqobeete. Bilxiginne paarti showe daqqoona shaddoon deewooch konjo immi shuune beeti kocoone. Ebi koco ubbin tiqqetinnoona macce gaachittinon xiishiyooch meeti qiiccoon geddi beeto tunemmona. Ebin xepho tunoona kateme qeejje daqqoona meeti daachena'o kobere beeto tunoon kateme qeejje Bilxiginne paarti gatte koore kechi wulleeno doono Qoccito Wolde Sembeti gettitone. Illa Bilxiginne paarti noommona, Bilxiginne paarti geto no maccoone, no maccoochi tigiloona neexet paartine, e paarti maccoochi ubbe gaachittinon xiishooch wodde qiiccoone no paarti geddi beeto. Ebi geddi beet qiiccoona agete daqqoona, woraafe daqqoona, guude daqqoona, besheeno wotta andini no Shiishindi katame daqqoona meeti daacheeno kobere beetete. Ebi kobere beet daacheeno wotta Bilxiginne paarti bi yechiti programooche ikko amone ubbinona qoodiyo ibeeti strategy nane, ubbinona qoodiyommona ubbanooch beeti maccon, odnooch beeti naayon no qoodi gaata daacho debemonone ibeeti gamne programo yeshinane bi shuune beeto are kaattoona wodde daacho no kateme raggooch wodde daacho kobere tegetone. Kateme qeejje Bilxiginne paarti naayon woddiye qanna bi shuune beeti shuunena'on biriiti koore kechi wulleeno. Ebi naayina'o bareena'och shaahaniyo tuno hakki mullittinon kechi beetina'o tunono malletetone. Bilxiginne paarti neechito naayon. Bilxiginne paarti neechito naayon noommona paarti geto taachone ibeeti digene yesho biiqaawe no naayo waane. Ebiche Shiishindi katemonno ciinnemmona bare mooyochena meeti shaahaniyo tuneemmi shuuneeno shuuneetete. Shaahiyoochena illa ikke naayo natooch bi waane quye beeti woxxon woye mawaacon qocci beetone. Gin bi qocci beeti mawaace toommooch ay ta paartin ebich kaattoona kuphiya bedo taach beeti iiqqoona kuphiya bedo immona beteleyin kateme raggo beeti no gaannechina'o, 100 gaannechoye damba beddimmina'o balliye hume biroone paarti mawaaco boonoshi qoccito. Ebi shaahaniyoone. Shiishindi katame qeejje Bilxiginne paarti inspekshinoona shuriye komishine koore kechi wulleeno doono Selemon Hayil bo qoodoona paarti naayina'ona macceena'o gedditi shuuraaroona biicho tunet koore kexon gofi beeto tunoon gettitone. Katame qeejjooch beete daqqooch paartin neechooch ina macceena'o bat bat gaannechina'o uucha balloche tijjiina aara gutte humo beddaha na paarti mawaacoon beddaha qocona, bal humo beddaha giijji boona tiyana. Aroye gubba halla amooch yana kiraaye kexooch ittosh beeyemo ina gaboona andini paarti koore kexon shuunooch macco yamit yechit yamo yame ina gutte teppa uuche miliyone dambe woxxona ke shuuni mone beet gabo yechena hinke bootooch pilaano qannite getone. E pilaano qanne itimmona ando beddaha na shuune beeti shuuno kowa nene maccoone kici beeti. Woxxona ne getone. Maccoochi giido. Maccoochi gijjo. Badde biich bare gijjo allo. Bi gijjo geto maccoon. Paarti biicho tunet koore kexo aallitinoona wodde woxxooch giitina'o tunoon gettit koore kechi wulleeno. Ebino qamin goore daggooch toociyoona shuunooch giyemmina'o tunoon malletetone. Nooch koore kexo aalloona. Ash waan ere ash kexooch kirayoona beemooch yagetona getone. Ash kexooch kirayoona no beebisatooch. Kirayo wodde mooyo ceecho hakkiyaache getone. Shappit mooyina'o beetete. Shappit mooyo ceechooch wotta biichi kexo tuno qaawiye, biichi koore kexo tuno qaawiye. Biichi koore kexo aal qoodooch beet mooyon ceechooch and hakkiyanana getone. No gaba beeto mone bat bat koore kexon dane bone be shalligoon no yecheto. Koore kexo danooch katame qeejje qannaye kexoona site plano, bootoon yechana site plano damma ana, site plano qannayacha and shuunooch no geeto bare mooyon no yechacha. Macco hini paarti hin gofiyooch bito kottito, ikka gutte agenoye aafiye. Yena gutte agenoye aafi tunemmona, ebi shuuno shuuneto, wotta ko giidoona, gijjoonane, paartichi macceena'ochi gijjo, naayina'ochi gijjoona, katemo beeti gaannechina'ochi gijjoona. Tunemmona, and biichi daqqo beetina'on hini shakkite getone. Ando hin gutte, ikke agene daggooch ebin toocire paartin bi koore kexooch giije monone beeti gabo yecha shuune be shuuno beete getone. Kateme qeejjooch ubbe gattoona kotte xuumiye shuuneena'on toocooch shakkiyooch moosho beqqimmi kuxina'o boono qoode wullitinoon kechemmocho shalligichiteete. Doye goreena'ooche diire kechi beeti doyechina'o shuune quyechina'o tuniyaan beeta shuune hallichina'o tuno boono waane quye he getteete. Boongi katemooch beet Aliye qeddoona qelli ariye dojje goro dojji beebi yagit aachawuche doyechina'on qeeci hinnoona diirite. Miret Maammich daakko beet. Shuuno iqqo enterpirayizoona umeya biwulleeno doono Miiliyon Hayli daneto tunemmona. Ebino doyechinon waama emirit getteechi and no beet tophiye gooro tunetooch ubbe ashoona ikkoye dambe ariyon yesho qaawihe ichi no kitaametooch ebi qelli shuuno woddo doyaan shuuno tunet qoodooch ebi ariyoona boono shuunemmoch shalligichoona boono gooro eboommi kocena'och bi gaddibe dego beeteeno yitone. Ebin illa dego bi ceekko no goorooch getone eboommi ariya harchiyo immibeet goree na'o. Boono ceekke beto no gooro no yaabochiye, ebi no yaabo ceekko geto amone. Istandardon quyet kaattoona boono shuunemmoch daqqo boono dichiyemmoch bede harchiye xaa'o boono immemmoch. Ebich dego no geddabeet no beete, ariyechina'o dega dabbo geddiyeete. Shappit mooyo amone, ebina tuneba ebina tuneba boono immibeet harchiye moojulo bi qellich. And boono immibeet harchiye daqqonan shaahiyoocha sertifikeettonan and boono harchiye immibeeto ebi harchiye moojulo bi qellich. And sertifikeette daqqoona bedoonena immon xiisho daqqe kicho iibeet moon dego no geddabeet no beete aroy maachootta. Boono shuuno bare xaa'ooch bi archemmoch, bare kitaametooch bi archemmoch, harchiyechina'o no guudoochen tuneba bare kitaametooche waaresh harchiyo boono daammemmoch. Ariche shuunon bedda haana no shuuna beetinnoona dego no gedda beetinnoona getone. Dabbiyono diiret doyechino ebaabooch boono shagoona emiritina'o boono tunon gettichi ebiye gubbo boono shuune quyihe boono yitono tiijjitete. And ta diireeti doye shaahoona and hin doyoon qechire gaacon immon ta qaawaa beeto. Macca wanta geemmona taanoommi genni maache bishiisho beetete boonon eboommi katine dhaa'ooch wohi dhaa'ooch wodde wodde asho tamaari waato katine dhaa'onno safaro obbi beet qoodooch boono ham doyiye boono qello boono hakkemmoch booyo. Ciiroocheno ebi goore hajjechinoona shuune shaaddech tunet genne Alewuya Kedir gurmaasheno shuuno muccoye getoye qabne goore daggooch harichiyoon daamoona shuunooch boono geemmocho shalligichitone. Ebi qelli shuune ariyo wotta animoona eenono bariyaano tunet qoodooch ubbe gurmaashenoona harichiyoon daamoona boono shuuno tunuba boono qelli ashon degooch gaawe maro tunoono. Biichit noonoona doyoon boono daammemmoch tuniyo daachitino cheenecho tunoon Kafi guude doye yaabo archite. Yaabo naayi noonoona qannit awuddinne kime noone dojje korcoon Boongi katemoocha qoppite. Haanoon qannayito no shuunaayo Belaachew Zallaqene Sheqqo dabbimmi noona giddemmone. Nayi shiishe na'o boono noonoona boono qocoon kiinoona beemiinnoon boono archiyemmoch doye gattoona meeti qiicco giibe yagite. Ebinti mootuniyoona daqqi daqqoona beeti doyechina'och korice qannaye shuuno kuphita dabbi beeyagito tunemmona. Eb korcoon qannayi beyagit qoppechina'o naayi noonoon kiinoona yeshi'i boono shalligoon immiteete. Qoppechina'o yeshiyoona hagooro awuddinne kime doyech korcoon guude qeejjo geddit degoona qannayitina'o tunoono biriiteete. Eb noonoon no deshi noree beemmona illa no niheena'o ebiye aaf eb noono boonochi gemmi gemmoch baa boono yibbaate beeta yagiti noono echa keyire buusho doyemmoch wodde qiicco gedditina'o beetete, shaahiyoochena doono Gizaye Eebbiyoommina'o, doono Goberaasho Getahun Kaasiyoommina'o. Ebin shaahimmi bare asheena'o beetete gobi dubbiyoona Kafi doye yaaboona bejeton yechi'i geta baahil turizimoona daakkena bejeto yesheenoche noonon shuunooch giyeton shuunon no giyeto gub gin buushena'o and doyoon boono doyimmona doyoon gaachi idaame beetete. Korco ebi aafi bi ichemmona batti batti shuuno shuune hammi'i keejinne ageno awdinne ageno shaggichi getene korco qanni hammi iche beto. Andini gaawe shuuraaro gaawe kaattoona qanni'i nooch guttuma aara shimittooch bi doyarijje shuuno gaawe kaattoon bi hammemmoch nooch guude taato immiti kaatto, gaawe kaattone geto hakke. Ebi aaf halle'i archiyaani mooyo, hini guttuma ara shabaattooch woy ara shimitte shiiche qanno ooge toommon noon galleti immi kaattone guude taato hallito. Ebi aaf beet doyech korceena'o bare noonooche tawusheet qaareena'on baacca qannito tunoon gettit qoppechina'o hagoor qannit awuddinne kime korco eb tawushe qaareena'och biishoon yechito tunoon biriiteete. Ebi aaf shaahiyeechina'o iberoogetone, no ibariya ane no gaachaa beeto. Ebi amone naa'i noonona matan gettehe. And ebin dictionary daqqona mini korice gubbocha kotito noone. Dojjechina'o boono irittiyaache ammooch. Bare dictionary no qanne ged gaatino gooro aallone. Minaalbaat reference gette beeti ciire gubboochena aroon kotito no. Gubbicho doya dojje gattoona bekke beet iriteena'o biicheemmocho qoppechina'o echeteete. Ashirinne kimeena'o are doya dojje toommooch hammi inoche, boono dojjimmona doye mallo boonoch bi ichemmo gaatena. Baro ebi dojjechina'ochotta hini yaabo dego gedeena, bare qoce turizimo bedda dego gedeena, bare goge daqqooch beet asheena'o beet, eboshi dego gedeenoche, qemqemona iqqe kuphiya archiyon, no immemmo gaatena. Shaahoochena, ta baatoone ta woye gubbooch ta qannit korcon qoppi beeti ta manina'o beete, qoppi beetina'ona tokka anoche, iqqe kuphiyon no immemmo gaata dojjechina'o beddeemmina'one. And hin waa betona, hin Boongi kolleejo tuneba university, degi iya dojjechina'o doye mallo boono qechimmo gaatena, eboomi shappeena'o beeteete i beeti gabone ta wan beto. Guude taatowan, dubbe taatowan, tati bedde ta immi moo amone dojjechi shappo beeti annowan. Dojjechi shappoon ceeche tommo beeto tatemmo gaata. Ikkikke noono iche beeti doye kitaanto beet mooyina'o. Arooch degoona, dabboona giimmo gaata. Kaf guude doye yaabooch doye qannaye gawaate shuune yungire ibaariyechino doono Sisay Shallim naa'i shiisho bi noonoon diciyooch meeti qiiccon geddi bee yagito tunoon gettitone. Ebushicheno ikko doya dojje gattoona noone xephoon yechiyooch giibeet shuuraaro tunoon gettichi. Boono yaabo geddi beet degoona dabboon malletetone. No guudooch beeti indittinoona beet shiisheena'o daagooch ikko naa'i shiishone. Ebi naa'i shiisho bi noonoon bi qocoon diciyooch ooget qiicco geddi bee yagit shiishone. Bare shiisheena'ochommo getone. Na ebi bi geddi beet qiiccoche ikko naa'i noonona doye dojje shuuno shuuneemmoche. Ebi naa'i noonona doye dojjo shuuneemmoch wodde kaallo bi qiicce beeti timoona 2005 natooch. Ikkine kimooch naa'i noone doye dojje shuuno icheemmoch, ichet kaatte hinnommona, nooch beeti wullittine hinnommona, doye dojje kooriceena'o qanneemmoch tuniton. Gubbicho desh ibaariyech kuxina'o waane tii beet echeena'on wochooch qiicco gii beeto tunoono shuune yungire ibaariyechino biriitone. Naa'i noono dicceemmoch no aana no dabbaa beetino beete. No aana no dabbaa beetino amoone checklistoch gedda aana gobi dubbiyooch hammen checkliston bare hinnoona qanna arooch. Naa'i noono aabchi hammi beete, Xaari noono aabchi hammi beete, immoyon arooch. Gedda no qoppechino boono shammi kuxo bedda gi boonosh qoppe beetino beetone. Ebommo ebi hinnoona dubbiyo dabbeemmoch, dubbiyooch bedda kaattono maa beetino beete, gaabchi dabbiye bi becheemmoch, doye dojje shuuno tatoona mi beete, doye kaallo tatoona koteete, i beeton boonosh na ibaata tatoona kotti i, doye dojje shuuno tatoona bi hammi beet noone beeto. Ebicha bekke beet aaheena'o beeteete, andana attita aaheena'o beeteete, gubbichino dabbeem noone boonosh tuneemmo. Ebi shiisheena'o doye mallo diciyooch wodde qiicco gii beeto tunoone. No ariya beto, tatoone, desh dojji beetina'ochi iqqo beddaanoone, qamini goore harchiyo qaawihe, diplomoona, digriina loyo qaawihe, noonoona getone, ebin shuune beeto tunoone no ariya beto. Catti dubbiyooch SLMP gette taatecho tuniyaan pirojektoona dane beet ariyo taato gattoona geddi beet shuuraaroon degooch heenecho tunoon dubbiye qeejjo architem. Dubbiye goyo kitaamte quyyoona ibaariye shuune koore kexo ebi pirojektechi 2007n atti shuune gawaatoon qoppete haanikkito dubbiye taate daniye moosheena'ochi koore kexone. Sheqqoon Habtaam Wolde Sillaase giddiyeemmone. SLMP woy RLLP II getteebeeti pirojekto genje gooroon showee yeshoona uumiye toommooch Dubbiyooch bi giiti gooroyach macce beemmi irtoon daqqi daqqoona biichiibee bi woomon diijiti dubbiye inde geejjech doono Selemoon Hayili taate baajeto shago akkaane xaa'enaoch ooge heeno kaachiibe bi womono malletetone. Pirojekto wodde baajetoon yechiti iiqqecho eboommon dubbiye maccoon ikkonomi irtooche bi kit wottoon deggeemmone geta gabeeto tunetaana pirojekto gabeetoommona daachoon koberiyaano tunoon tijjit inde qeejjechino andi qaaweeti daachoon maccee toommooch deewooch maaco kuta shuuniyeemmone itone. Qeejjechino yecheti gaboo tooceemmoch boono hakkiti wottoon heeno kechiti kutinaoch boon galleto shakkichi qoppoocha bekketi aahenaon bariyoona waabeeto daachoona ashi beeti shuunoon gawaato qaawiye getona kiri shalligichitone. Pirojekte gawaate ripoortoon doono Abdu Ali giddiito tunemmona 2017 maare natooch awudde teppa awudde yiixiye kiiloomeetire gommi gawaato, 350 andi goore mache gillo, aache teppe uuche yiixiye kiiloomeetire bocce uumiye shuuno, 147,000 bare bare becheenao, 56,450 gaare gijje maayi bechoona bare bare macce beemmi shaddiye gaache toommoch pirojektoona gawaatiyoono tijjitone. Dubbiye inde qeejjechino tijjitochena teppe uumiyo eboommon ibaariyo, ikkonomina poletike echeenaon bichooch ikkoona indoona tuneemmo ashi beemmi toommoch shadde deebona macco bare bare pirojekto tuneba teppe uumiye mallee gaachecho tuniyoona gaanne doono tuniyo hakke gaatane ichi ebicho maaco kuta shuuniyeemmone itone. Ciroocha pirojekte faayinaanse shuune qoppechino doono Ashebbir Gabaabi 2017 maareenti gawaatoona waammo shuuniyemmi yamoon istiringe komitooch giddiitino tunemmona giddeti ripoorte toommoch komito kaatto kotito tunemmona gogoona booyeta waammoch gawaatiyemmi shuune toommocho maaco ichete. Ciroocha wocho beshiiti dubbiye inde geejjech doono Selemoon Hayili Dubbiyooch wodde uumiyena oqaawe beetina utunet koodooch yaabecho macce kuto boosheenoche baraanoon dego immona waabetooch gaawe daachoon koberiyo qaawiye getona ceegoono beshiitone. Tophiye Wongelaawe Baare Kexi Mekaane Yesuus Qaabaabi Gime Beetel Sinodooso Canni Dubbiyooch showe shokoona miixo shaggitinaoch 201,000 biroona shaallem degoon geddite. Sinodoose pirezidaanteno qeesis Taaxeq Kifili miixet macce kuxinaon boo qayet goorooch shaggit hayboona aynitino tunoon gettitone. Dubbiye qeejjoona kitaamte maccenao boono geddibeet dega dabboon kuphi boono dabbiyemmocho ceegoon beshitone. Sinodooseno yeshiyoona ashi kashe wodiye shuunooch koonjo immi shuunoye daakkona ashinne degoon geddibeetinao tunoono biritone. Batt batt kaallich 18 kuntaale baaro, 10 kuntaale gobbo, 5 kuntaale kiiho, 200 liitire maayya itona shaahenaon daakka 201,000 biroona shaallem degoon gedditinao tunoono malletetone. Eboommi irte goorooch asho biinna biinna echiyoona degiyo qaawimmo tunoono sinodoose pirezidaanteno qeesis Taaxeq Kifili shalligichitone. Xaa'ooch danoona ebi guupho geddit degoyich dubbiye qeejjoona dubbiye Bilxiginne Paarti poletikoona macce daniye gatte ulleeno eboommono gaanne kice komite naayino doono Aggizew Huseeni galletetone. Dubbiye gaanne kice komite kicechino doono Waasiyun Ijjigi boo qoodona boono kitaamitooche maxxet macce kuxinao irtooche boono kechemmoch qoodiyech kuxinao boono qoode ullitinoon kechemmocho echetone. Qiyon shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Kaf guude Qeyi Mesqele gatte koore kexo 200,000 beddim gijjoona shaallem qiice degoon Canni Dubbiyooch gicona xaa'ooche tiit macce kuxinaoch degoon geddite. Xuggooch halleet gici naboona tiitinao 400y dambe asheenao tunemmona woddenao nallefeenaone gettete. Tophiye Qeyi Mesqele diiddaare Qaabaab Gime Tophiye gatte koore kechulleeno doono Mengistu Mangash boo qoodona giit dego uuche soolaaro, xumi tahoona kechi qiicenaon daakkito tunoon biritone. Macce kuxinao afaafikkit dego qaawimminao tunoono shalligichitone. Canni Dubbiye qeejjo giit degoyich galleton giddichi daakke dego giyemmocho echete. Dubbiyooch gico timo hakkim xaa'enaon barita ashi kasho aalliyachemmoch shiiche qanno gimmo gettete. Ando haanon shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Shuchetino aade dabbechinaota naachichino qannaye taaneenao dambayto dabbitinaon shaahiyete haanenaon giddiwna tochina tookka yaagitota saamel qoccitaane echino aade qannayenao dabbiyemminaone. Gallaame gooro tuneba.